¿Sabías que el programa de nefroprotección busca mantener la salud renal y mejorar la calidad de vida de las personas con enfermedades renales crónicas a través de la detección temprana, de la prevención, el manejo integral y la educación? Se busca retrasar la progresión de la enfermedad y evitar complicaciones graves. Es importante que las personas con factores de riesgo o diagnósticos de enfermedad renal crónica consulten a su médico sobre los programas de nefroprotección. Un mensaje de la EPSI Anas Wayuu. Tü kanüliakat a'yatawaa süpüla nefroprotección napülasü na wayuuirua suukalakana asha otta na iipünaakana aa'in. Tü wanülüükat, mmetutpüshii saa'u wayuu mayein sütüma. Arütkaweeshii maalü süpüla jütüjaainjatüin aa'u tü wanülüü nanainkat, süpüla nekirajünajanain jamüinjanain naa'inmajaaya suulia mayein naa'in sütüma tü wanülüükat. Süka jamüin türa, mayeinre wayuu sütüma, mepisat. Süka jamüin, süpüshua'ale wayuu ayuuikat mayeinkana achü'üin, che'ojaasü sü'itaanüin watta saalii kasa jünain. Müsüjese'e che'ojaain jii'iyajaa maalü süpüla nnojolüin mayeinjatüin jüchü'üin waneepia. Jünalapa julu'u tü programa nefroprotección münaka sulu'u tü EPSIkat Anas Wayuu.